Välkommen till Alaska. Kanske för de flesta mest berömt för guldgrävare, pälsjägare, grizzlybjörnar och jättelaxar. Och visst är det så. Allt det där finns här, bland indianerna i det inre av Alaska och bland eskimåerna som efter kusten längs Berings hav. Vi ska det här programmet få följa historien om hur nordiska samer kom att utvandra till Alaska omkring sekelskiftet för att här lära eskimåerna bedriva renskötsel. Vi kommer att få möta ättlingar till de första samerna som kom hit och vidare se hur renskötseln utvecklats fram till våra dagar. Dat čállá na, Bev Parker gii munnje čállá. Mii beassat juo dármma duoren reŋgut, dál čállá Bev Parker. Bore beaivvi bivdi, dat lea mon, mu meine. Dat lea hiesta alimus hoavda munnje addán dan nummara ja mon lean meinen johtit mu ealu Yukon vággái. Ja Jim muitalii ahte sáhtát mu veahkit. Ja meine mon hálan, dat jearrá hálan go mon veahá goddit hirdit návdevalvvi vai. Na, mii dat galgá dárbbašit mus veahki veahá, bures birra veahá unnit. Hálá mon galggan golbma návddi goddit. Ja go juo diekkár sihtá mu dahkat, dat lea lobálaš bivdu. Oh, no dat lea lobálaš bivdu. Min dat die nu, min, read more. Vai Gary Bev Parker, dat gal muhtin lágan álgoálbmot leahkime. Álgoálbmot, nissonolmmoš, hä? Orru veahá dakkár dihte. Yukon Valley, Yukon van Kanadan. Dat lea Kanada álgoálbmot dihte. Mun lean doppe leamašan Yukon Valleyn, dalle go ledjen nuorra. Lea gal mu oahpis. Galggan maŋŋel geahččat Facebookan, lea go mu Facebook-olmmái dat. Bev Parker. Yes. Na die min galgá dohkkehit. Die lea juo track mission, nie. Gos dat lea ahte. Mii ba kártta geahččat. Just. Ja mon lean duole, joo. Na min dahká ná, dat hálá mon galggan mádde návddi goddit. Na mii fertet dan luođaid gal oastit, bissoluođaid. Mus vel olu hirbmat gártan ruhta. Dat mii gal fertet dan gal dovddastit. Gos dat lea ahte golbmanot, 30-06, daid mon vain dárbbašan. Dat mii gal vázzit. Go eai leat muhtin, dál dat Kanada inuihtta boazovázzi mus jearran veahki, dat mii gal vázzit, dat mii eat gille njealljejuvllagiin vuodjit. Go inuihtta álbmogis jearrá veahki. Dál dáppe, dáppe lea dat návddit. Galgá dál go leahkit. Dál maŋimus mun godden návddi. Bijan bissu válmmas. Spot hovddal. Čurvestit. Dál vuhttii juoga vázzán. Joo, návddebaikkat. Gos dat lea mannan? Duo gullui. Manná lea dáppe badjelis. Vai dat návddit mu dulle go reknastin dat homma. Jaha. Dat bisánii, he? Die mon deiven. Eli geađgge meahkkan návdi lei. Ránesnávdi, Grey Wolf. Ge dat lea ránesnávdi. Seamma go dat kungsörn, dat lea gonagasnásti. Ge, duole. Dat gal orru measta álkit leahkime, he. Ge. Njágan čiehkká duohkai. Dat gal orru measta álkes bargu leahkime. Gávdnan návddi báikálaga. Dárbbašan bat maidige dahkatge. Dál ge. Beassat suohtimehtera stolt. Eai nu guhkkin. Min dat diehtit dál dan, min sáhttit dál gesti mieluhta. Mas dat lea eanemus árvu. Dat lea diehtit. Ahte lea go beassat. Galle dat lea, njeallje? Vihtta, dál mat die lakta. Duo lakta ne goarjá. Die mun oruna go eai mii, mun glácci iskat. Die min addalii álggun. Ja, dat mii lea ge váddása seammás. Ja. Na ja, dál de oaidná ahte mii leigga mu vierra namma. Vuorddán sáhtán čohkket. Vai ahte go viššá čuoččahit, nu go makti báhcá čuoččahit. Vai galgá mii duostat njáhkat lagabun. Hei, hei min. Go lea jakti sihtá min goddit návddi. Boahtán olga musta, hä? Leago jurnu diibme, hä? Gesti leago dat storemus, dat alemus. Guhtemuš návdi, akta návdi lei jápmán. Die lea, die min galgá báhčit. Min ala boahtá. Dulle. Go mii dainna, hä? Dulle go guossi guordan dat. Ui, ui, dulle, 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 dulle. Ui, ui. Dulle, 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 dulle. Ui. Jogo manná, jogo manná. Joo, ge. Uf. Dulle jo. Hä. Go nu go jáhkán rohkkáhii mu, hä. Mun nu máŋgii biigga dan dien návddi, nu go báhčen lei manna áigá ruohtastit. Galle návddi mun gergen goddit. Dál go hektá. Dat lei gusto alimus hoavda mii mu. Juste mun báhčen avuđa, joo. Suddu go mahkáš nie dahken, ja sa die mihkke. In livčče máŋgii báhčit, muhto nu dien veahá ruđaid. Go, ja, álge. Ja na olu návddiid mun lean ge báhčán. Manne gesti lea gas, dat lea gas buorre govva, jus min dan govve. Dat mun lean ja oahppan govvet dainna, nie. Hä. Ii šattan nu fiinna govva. Geahča dál, dál ge. Die min gal de govvet. Jáhkán min dat vellet. Mon dat gal vellen. Mii leat vellet, na. In go mon velle, gal, go mon. Ja dieinna. Just. De mii gal mannat veahá lagabun. Na. Váldit duoddariid dohko mielde. Nie. Ja, measta beassá duhát. Maid mun báhčen du sakti. Ja mu, dál ge. Dulle jo. Addalin gállui. Nummar 8. Dat lei alit nummar, dat lei eanet árvvaš lea. Dulle, gal čuggasin nugo mon baŋkalin. Ja min dahká ná, lea go mus, ja, gal mus valgá várra ruhta. De min dahká ná, min beassá de maŋŋel mannat geahččat. Mus guokte. Ja mon manan dál dáppe geahččat, mus dáppe leahkime dat mu diŋggat. Eallit. Mu návddit. Mus guokte návddi. Jaktas dielge! Gás dál Niklas, dá lea mu návdi, mun lean heŋgen. Goit go poliissat dahkat rássia bohte uvssa dokko sisa, oidne, vuosttaš mii oidno návdi. Dat dakkár eŋgelasgillii go in your face. Ja. Nie. Gosa mii, dasa mii bidjat min nuppi návddi. Ja, duole. Nie. Dasa mii bidjat dalle. Dát, nie. Dulle. Ei, fas dat na. Salvage. Ekká, ge, salvage nu gildet. Ii, de beste. Poliissat go bohtet rássia dahkat, oidnet dál. Dulle.